हाँ, हेलो। हाँ, गुड मॉर्निंग। हाँ, आई लव यू। हाँ। हाँ, चलबै अब की हम। हाँ, आवत है। हाँ, हाँ, टिकट कराई के आया, बताई देत ही। हाँ, नहीं तो तोहरे हम मुड़िए बैठ के चलबै, बताई देत ही। हाँ। हाँ, हमार पतोहियन झाँका झूँकी लगावत हीं कि कहाँ अम्मा बतलात ही। जनती ना उन्हन की बतलात ही। हाँ, उठी है, एक मिला गाय के चारा पानी देखी है, एक मिला बहारत वहारत है। अबहीं देखइया इहे उन्हन। हाँ, टिकट कराए आया, अब की हम भाग चलबै तोहरे साथे। हाँ, हाँ, बुढ़ऊ साथे न रहबे, चलबै, अब की भाग चलबै। हाँ, देखत ही, केहू ना देखत है। हाँ, अब की चलबै हम, साड़ी दुलारी न लेबै अब की, चाहे खाए पिए के लाए, चाहे कुछ जिलाए, लेकिन अब की हम चलबै। हाँ। हाँ, चला ठीक है। तो एक ठे बुढ़िया है, आजकल बुढ़िया ज्यादा पगलाइ गए हैं, का बोलते हैं, सारा दिन पता नहीं केसे फोन बतलात रही है। कहा दिए गाय कोयर डाल दिया, अपन आराम से ओलर के फोन बतलात रही। आज नहीं कहीं भुनुन भुनुन होता है, जानते वही बतलाते वही तभी भुनुन भुनुन होता है। हमका कहीं गाय कोयर डाल दिया, अपना ओलरी है। इहे इनके सब इहे काम है। जौन चार लड़की के माई आजकल ज्यादा बउरानी है, सारा दिन बतलाती हैं फोन, पता नहीं केसे बतलाती हैं। बेचारू बुढ़ऊ कबो झुटनी फोन ना करते, उनसी बतलावे ना करती है तो करी का हुआ। चली देखी तो का होता है, बतलाती हुई है। एक तो एकर रोज रात की लगावा, रोज रात की निकारा अच्छी की है। तो कुछ सुनात उनात नहीं है का? का भवा? दुआरे नहीं है तो कुछ सुनात नहीं? का भवा, का सुनाए हमका? हम कुछ वो ना गाय को सुनात डाल है। दे, कब से भुनुन भुनुन बूढ़े साथ फोन बतलाती है। पागल यह का? बुढ़िया फोन बतलाई ये है? तो अच्छा, लड़की माई ज्यादा पगलानी है। समझ में हमका तो नहीं विश्वास आजकल है। ऐसे सब पड़ी हैं, लड़की में लड़की पड़ी हैं, मेहर में भाग जाती हैं। ई तो बात सही है कि आजकल के जेकरे 10 ठी गदेला नाती पोता, ऊ भाग जाती हैं। हाँ। आजकल जेकरे बियाह नया, ऊ नहीं जाती है। हाँ, तो कब से अब तू हमका कहाँ से देखत या भैया? हम तो देखते ही नाही। तो कैसे तू ना देखत, तू तो ही दुआर हो या, हमको कहीं गाय कोयर डाल दिया। हम तो गाय सुनबे कोयर ना डालत रही है। कहाँ, कहाँ बाटिन बूढ़ा? ओलरी है। आज ओलरी नहीं है? हाँ, ओलरी नहीं है, ओढ़ के बूढ़ी के ओलरी है। झूठ है, उनका कुछ पिरात होए, देखा वही नाटक में। कुछ ना पिरात है, घुसरे घुसरे फोन बतलाती है। चला तो एक देखावा हमका तो। हाँ, चल। आज बूढ़ा के आज देखा का कही दी थी। हाँ, चला अगर देखा। चलते हैं। ये कहीं रख दिए, वहीं आउर ले जाए। हाँ, ठीक है, चलबै, अब की भाग चलबै तो हम लोग बैठ के। हाँ, हाँ। का बूढ़ा, तू अरे! का करत हया? रखा, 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 इन्हें ना जाइए। पहिले बतावा तू। ई बतावा तू सही, हमार पढ़ने का लगी है? इतना सुबेरे सुबेरे पापा फोन करी है? हाँ, पापा न करिहैं, और के करे फोन? के करे? आ तू गाय कोयर डाले करू डालू, आ तू बिस्तर मोड़ करे मोड़ू। पहिले बतावा, तू भुनुन भुनुन केसे बतला दिया? हमका अब केहू से बतलात रही, तोसी से मतलब का? आजकल जौन चार लड़का के माई है, बुढ़ा है, उन्हन तो ज्यादा छठी हाँ, सठियानी है। यहाँ, यहाँ, यहाँ हमरे काने के लगे खड़ी होई है, पढ़ी हमरे लागत यहाँ है। हम चाहे जेसी बताई, तोसी से मतलब। आज हमार फोन, हाँ, लगे फोन। हमार फोन छू जी, एको जनी। देखा बताई दिया, देते। देख ले, ऐसे ने तनिका कहा कि हमको से कहा, पूरा गाना सुना तो ऐसे भुनुन भुनुन ना करत रही है। बताइए, देख काहे लागे? हाँ। तो हम कहे भाई, हमार फोन छूना एको जनी बस। आ तो का काम बता रहे, आई है, हमरे काने के पाठी लाग के सुरैया आई हम है। काम तने काम है, हाँ। आज रोगान हो रही है का? हाँ, रोगाल रही। चली जात दोनों रोगाल रही है, बताओ तो का दोनों जनी के। सुबेरे हम का से ने बोल रही है, हाँ। कहीं, हाँ। काम करे के जी, पूरा काम तो कर दे। काम करना है, गाय कोयर ना डाले तो। हमार तबीयत ना सही रही, बिना हम अपन ओलरी रहे। अरे, हथवा खराब होइ जाएगा, ई कोयरो डाल दिए, गोबरवा काढ़ दिए तो जानतू नाई। हाँ। हाँ, हथवा खराब ना होइ जाए, और का हुआ, तोरी सब निकनाई रही का? बतावे चली का करे रहा हुआ, हाँ। पेन में बनी रहा, हमसे तो गमार है ये। या बुढ़ाई ना देखा, का करी? दूध लगा है, और का दूध चाहिए? अब फोन टच ले हैं यहाँ, देखा क्या? काहे आज को डाल के देने जाओ। का? चाही जे दे, तोसी का मतलब है भाई? बम्बई वाले तोहरे ओन। हाँ। देखो। हाँ। बुढ़ऊ पूछत नहीं है, लागत है, ई खाती है ना, ई खाती करत है। पापा लगे फोन करी। बताई जा, तोहरे पापा के हमका डर ना पड़ी है। जा तोहरे पापा, तू। चला, एन्ना होई सुनिए। गए। हाँ, एन्ना जा, सुधर जा। हाँ। हाँ, जा, जा।